Legal Service Authority Ukhrul wui legal awareness campaign wui program sāda, Mayonkui Ngalung, panel advocate ina Manipur Village Authorities in Hill Areas Act 1956 wui pongli matuimida lei. Village Authority Act 1956 wui basic structure hi kathākhala jilaga, chapter mati nei, section 58 nei, hili main sālāk eina Constitution of Village Authority and its Function chi chapter 2 li zangei. Kala Administration of Justice by Village Authorities hina chapter 3 li zangei. Matailāk eina ina arui matuiki kaji hi khipā mameina village authority wui member sāpai, village authority wui chairman kathāda kapang, kali kathā, kachikathā khuli hereditary awunga, or hereditary khulākpa leiakha village authority wui ex officio chairman chi khipāna sāra, village authority election wui, election li khipā mameina vote sangpai, kala Village Authority Act atam katharan eina zatnā phok kajiwui pongli ina matuira. Iwui topic hi ina part khani sāda khaida lei. Number one li, Constitution of Village Authorities and its Functions. Number two li, Administration of Justice by Village Authorities. 1956 li, Parliament of India na Village Authority Act 1956 hi pass sāi. Kala 1957 wui 11 April eina Act hi zatnā kaphokna. Chieina matailāk eina Act hina khi mameikhuirākhala jiakha ithumwui, kaphungwui, khuwui, yaruipanli, kala khuwui hangwui kakapangli, phungwui phungvā kakapangli, basic democratic elements chi introduce sāi, chiva ithumna kapangkā khangai mi nganing chi ithumna, ithumwui village authority kasem atam chili participate sālaga election chili zanglaga kapangkā khavai apong chi provision chi china khuirāmi. Khiwui vang eina Village Authority Act 1956 hi ithumna aware kasā darkar sākhala jiakha, ithumna theipai kaja, government na any development program or maningakha poverty alleviation scheme implement kasā chitharan ithumwui village authority wui through eina sāi. Kha kali kathā, kachikathā khuli chairman wui, chairmanship wui dispute leihaoda, or headman khangapaiwui dispute leihaoda, village authority chi defunct sāhai ngapai. Chithāda defunct sāhai atam chitharan, government na singkā kharan, singkā khangayi program, masingkā kharar, masingkā kapai lei. Kala chikathā village authority related dispute chi any government forum li case kasā chitharan, High Court li lapai, District Court li lapai, Supreme Court li lapai, adjudicating authority na apply sāki kaji rules chiva Village Authority Act himanga. Village Authority Act hili refer sālaga dispute psychology decide sāi. Chieina village authority hi kathāda semkākhala jiakha, section 3 wui athishurda, kali kathā tax khamiya shimlak maku kala makuli lāngda khaleiya khu akha leiakha chili village authority leiphungra da section 3 Village Authority wui Act na hāngmihai. Kala Village Authority Act na kahāng athishurda village authority wui member hi kayākha leipaikhala kaji chi Act wui athishurda, kali kathā khu chi mashing makuli masuitākha, kala hangtharukli machungmeiakha village authority wui member chi phangā leipai da hāngi. Or kali kathā, hangtharukli chungmei, kala sākhali malāngakha chiwui member chi shini leipai da hāngi. Kali kathā shimlak sākha li chungmei kala sākahāng phangāli masuida akha village authority member chi tharā leipai da hānga. Kala kali kathā shimlak chi sākahāng phangāli chungmei akha chiwui village authority member chi tharāda khani leipai da hānga. Act hi kayākha relevant sāda leikhala kaji hi, ithumna hi kha machuk kapai apong akhala lei hi. Kala sub clause 2, section 3 wui sub clause 2 na kahāng athishurda, Secretariat na, Commissioner na, Village authority election sāpaiura da gazette li notification shokmira da hānga. Shokkahai thili khu saikorana village authority wui election sāra kala chiwui result declaration chi government li submit sāra. Kala kali kathā, kachikathā khu va village authority election masāthurakha, kala chiwui result submit masāthurakha, commissioner na khu chiwui village authority member chi hānna nominate sāra da act wui athishurda hānga. Kala kali kathā, khu chili hereditary khulakpa leiakha, or maningakha, hereditary headman leiakha, village authority chiwui ex officio chairman chi hānna sāra da hānga. Kali kathā, kachikathā khuli hereditary awunga maleithurakha, elect sākahai village authority member bingwui marak eina athumna athumwui chairman chi kapangkara da chida hānga. Kala kachikathā mibingna village authority wui member sāpaikhala chiakha, number 1 li act wui athishurda, citizen of India ngasāphalungra, kakhaneali zingkum 25 li masuida phalungmara, kakathumali registered voter akha ngasāra. Kala village authority wui member wui eina kathāda disqualified sāpairakhala chiakha, chila condition khanina. Akhanava, a hi ram khangateiwui village authority wui member sāsākha, a chi disqualified sāpai. Kala kali kathā unsound mind sāsākha, chila chiwui ground eina VA wui member chi ali disqualified sāpai. Village Authority Act hina village authority kasem mang maningla DC li pangshap miya chiya, VA member bingli remove sākapai, khuishok kapai. Kala kachikathā apongli, kachikathā atamli khuishokpaikhala chiakha, kali kathā mipā chi, member pā chi, bail mamikapai offence akhawui eina ali sentence mikahai, convict sākahai mi sāsākha, ali DC na VA member wui eina remove sāpai. Kakhaneali, kali kathā VA member pā china awui sākharan masāthurakha, kala awui sākharan chi masāthukthurakha, ali DC na VA member wui eina remove sāpai. Kala kakathumali, kali kathā member pā chiwui aming chi kachikathā gazette notification li, a hi public service wui vang disqualified sākahaina kaji gazette li phongkahai leisākha, chipā chilila DC na remove sāpai. Kala khamateli, maram machālākla VA wui meeting li six consecutive meeting absent sākha, chila DC na VA member wui eina remove sāpai. Kala kachikathā VA member na misconduct sākahai leikha, VA member bing two third number na recommend sālaga, ali remove sāpaira kaji decision khuilaga DC li report milaga chibing chilila DC na remove sāpai da act hiwui athishurda hānga. Kala village authority wui main function hina khiwui maikhala jiakha hi section 16 li chithei. Village authority wui main function section 16 li kapihaida lei. Village authority wui main function va athumwui jurisdiction li law and order maintain kasā china. Athumli mikahai power hi Indian Police Act 1861 li police bingli shichinkhavai power khami eina ngasoda duty perform sākhavai khami chi, chieina ngarai zāda village authority member bingli mi. Kala Indian Evidence Act wui section 25, 16 kala Criminal Procedure Code wui section 162 li police officer kaji chili mangarai zāmana. VA bingna magistrate wui order mazanglala, magistrate wui eina kharā arrest warrant mazanglala, athumna mi tukhuipai. Kala chi kachikathā atamli tukhuipai khala jiakha, kali khada khu chili, ram chili, mi shim hinei kaji maleila, chatta chatsang kasā mi, or maningakha kachikathā heinous crime commit sākahaiwui pao leida ningmaong kapai leiakha, mipā chili VA member bingna tukhuipai. Kala kachikathā mi akhana heinous crime commit sākahaiwui vang eina khuli khon kachar shokhaiakha, mipā china khu chili awui offence chi commit masāsālala, VA bingna information wui basis eina ali tukhuipai. Kala kali khada police wui eina ram chili mi tukhui khavai, lairik singlaga requisition li mipā chiwui particulars mathālāk eina lairik chili zanglaga purpose of arrest chi mathālāk eina zanglaga khuirāakha, chi VA bingna tukhuipai. Kala Kala kali khada VA bing hina kachikathā mi, ningmaong kapai mi, athumna matukhui kharar atam chitharan subdivision magistrate li report sālaga, subdivision magistrate na VA bingna darkar kasā khangachon chi milaga tukhuipai, or maningakha athumna tukhuiki kaji mi ningkhamaong pa chi ram khangateili zatdalei kaji theilala, ram chiwui consent khuilaga VA bingna tukhuipai. Kala VA bingna kali khada mi tukhuira jiakha, tukakhui atamli tukakhuiwui maram chi hina kaji chi mathālāk eina athumna tharmilaga mi tukhuira. Kala kali khada VA bingna athumna kachikathā mi tukhuida athumwui office li detain sāra jilala, within 24 hours li nganaimeithui kaji magistrate li produce sāra, kala khiwui vang eina ali detain kasā khala kaji chi magistrate li vākahāng eina ngasoda, ali further detain sāra jilala magistrate wui permission khuilaga detain sāra. Chi china main sālāk eina village authority kathāda semka kala village authority wui main function chi khimei khala kaji chi china. Chieina iwui topic wui part kakhane hili, administration of justice by village authorities kajina. Hina section 19 wui athishurda village authority akha leikha, village authority chili village court leipaiya da kapihaida lei. Kala commissioner na official gazette li village authority chiwui eina member khani, or maningakha member khanili langmeida village court wui member wui vang appoint sāra. Kala athumna court chiwui sākharan ot ngarut saikora chi athumna singkara. Kala village court wui jurisdiction hi section 20 li mihaida lei. Kala kachikathā criminal case village court na singpai khala kaji chila, ithumna Village Authority Act 1956 wui chapter 4 li last portion chili, schedule da kachanga chili, village authority, village court na kaji khi case mi singkapai khala kaji chili specified sāda lei. Village court li kathāda case singkar khala jiakha, village court li case singkar sā jiakha complainant or petitioner pana awui complaint chi khamor eina maningakha kapilaga village court member bingli rāhāngpai. Kala chithāda rākahāng atam chitharan village court wui member bingna complaint chi record sākhuira. Kala complaint kasāpawui aming kala ana khipāli complain kasā khala kaji, kala nature of offence chi khikhala kaji chi mathālāk eina record sākhuilaga complainant pāli court chili rākhavai zimiksho chi kakmira, kala ana complain kasā opposite party chilila court chili rākhavai athumna summon mira. Kala section 22 li village court na case kachikathā complain case misanglaga maram mazākha, kala complain chiwui purpose maleikha, chikathā complain chi village authority na refuse sāpai, dismiss sāpai. Kala kali khada kachikathā case village court li khuirālaga, village court na machuklaga, village court na masingkharan case sāsākha chi athumna refuse sāpai. Kala khuirāda khalei case chiwui order mamirarki kaji case sākha chi village authority bingna dismiss sāpai. Kala case kachikathā proper forum li singkā kaji case khala kaji chi village court na mathālāk eina chichu milaga, direction milaga chihoi pai. Kala village court li complaint mikasang chi on default eina dismiss sāpai. Kalikhada complaint mikasangpa china awui sākharan masāla negligence sāikha case chi dismiss sāmihaipai. Kalikhada complainant bingna village court li mikasang tharan kala complaint merit chi leihaoda case chi singkāra jiakha atam chi village court na mathālāk eina kakmira, kala opposite party li summon milaga chiwui reply rākhavai atam chi mathālāk eina chichu mira. Section 27 wui athishurda village court na kachikathā mibingli court chili rālaga athumna tamchitheipai, kala hāngmachinlaga release sāpai. Kala village court na masingkā kharan case chi khimmeikhala kaji chi section 31 li kapihaida lei. Kala section 52 wui athishurda village court li case singkakā chitharan personally party khanini chi appear sāphalungra. Kalikhada kachikathā maramwui vang eina appear personally masākapai leiakha athumwui agent bingna appear sāpai kha hi legal practitioner bingna village court li appear masāpaimana. Leida khalei kala zatnada khalei Village Authority Act wui relevant provision li refer sālaga Constitution of Village Authority and its function kala administration of justice by village authorities through its village court kathāmeida, chi kathāmeida fulfill sārakhala kajiwui procedure bing chi, chibing china. Village Authority Act 1956 wui limitation kala criticism tarākha leipapama. Chiya Act hi 1956 li pass kasāna. Kha arui rāshungda major amendment sākahai khikha maleimana. Kala Village Authority Act wui purpose chi fulfill sākhavai administrative department na relevant rules frame sākahaila maleimana. Chieina more than 60 years wui alung hili khangachei tarākha rāhaira. Azālakha zatna kasā provision kaikha arui outdated sākahai leipapama. Any act, any law, even constitution wui provision eina tangda atamwui khangachei athishurda amendment sāi kha Village Authority Act 1956 wui limitation hi khikhala jiakha hi arui rāshungda amendment sākahai khikha maleimana. Chieina 1956 li Manipur hi Union Territory sāsai kala full-fledged state va 1972 li samkaphangna. Hiwui marak hili khangachei tarākha leipapama kala outdated sākahai provision akha hānglu jiakha section 26 li village authority na impose sākapai fine hi rupees 200 na limit na. Da hi arui zatna kapai provision maningmana. Hi any offender bingna awui fine rupees 200 khami hi pailāk eina mira, kala hi offence commit kasāwui number masuitāmara. Kala thuikahai atamli district court maleisāmana, Chief Judicial Magistrate court kaphungli maleisāmana. Kha ara atam chitharan Judicial Magistrate na sāki kaji chi Executive Magistrate na sāsai, kha ara hiwui khangacheila tarākha leihaokada, amendment khuirā kapai darkar tarākha lei. Hina iwui aruiwui Village Authority Act 1956 wui topic hi hina kakup sāhaoka. District Legal Service Authority Ukhrulwui legal awareness campaign li katom khami sāda yangkhami nathum saikorali ningshihaira. Pandemic wui alung hili kachikathā mibingna District Legal Service wui khangachon darkar sākha, front office District Legal Service Authority wui number, contact number hili dial sāpaira, chiya 6009904972.